Tau vala tala mahuiga he pō nei. Ko e tuaga he gagao Koviti-19 ke he motu, mo e fakamailoga mahuiga kua foaki ke he lilifu ko Mititaiagimene Young Vivian. Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala fakamua ke lata ia mo e tau 2023 nei. Fakamua ke he matahiku he tau kua mole, ne malikiti hake e tau numela tagata ne moua ke he gagao Koviti-19, ke he molea e 100 tali mai he aho 20 he mahina Tesema he tau kua mole. Ka ko e aho Falaile he faahi tapu kua mole, kua liu tō hifo ki lalo he 100, mo e tumau ke matulu hifo e tau numela ke he tau magaaho nei. Lauia e tau fakaholoaga gahua he motu mo e tau pisinisi ke he magahala fiafia Kilisimasi, ha ko e tau tagata mo e tau magafaoa kua nonofo puipui ai ha ko e gagao. Lauia ai foki e faahi gahua malolō tino. Tali mai he mahina Mati he tau kua mole, ne hoko mai e gagao ke he motu, ko e 721 e tau tagata kua moua, 669 kua malolō mai. Maeke a BCN News ke fakatutala mo e takitaki he matakau puipui gagao he faahi malolō tino, ko Grizelda Mokoia, ke fakamaama mai e tuaga ke he tau numela tali mai he tau kua mole. Magaaho nei ke he ha tautolu a faahi gahua, he magaaho ne kamata he ha tautolu a fakaholoaga puipui ke lata mo e motu, ke lata mo e gagao Koviti-19, mai he mahina ha Mati 2022 ke hoko mai ke he magaaho nei, ko e tuaga he tau numela he tau tagata ha tautolu a motu ne kua malolō mai he gagao Koviti-19, ko e 600 mo e 69. Ia, ti ko e hoko mai ke he aho i ne afi, kua matutū hifo atu ai ka ha e tau numela he tau tagata ne kua fai fakamooliaga ke he gagao. Ti ko e onoonoaga ke he magaaho nei, ke he mahina nei, kua uneune hifo fakahaga ni ka ha e tau tagata ha tautolu ne kua moua he gagao ke he 5 ke he 10 tagata he aho, pihia foki ni mo lautolu ne kua malolō mai. Ti ko e magaaho ne uhouho e tokologa e tau tagata he motu ne fai fakamooliaga ke he gagao, hake e, malikiti hake e tau numela ha tautolu ti hokotia e 183. Ti ko e kamata uneune hifo laia e ka ha e magaaho nei he hoko mai ke he tau foou nei. Ti ko e tuaga ke he aho i ne afi ko e 52. Ti amaamanaki foki ni ka ha e faahi gahua ke uneune hifo fakahaga e tau numela ka ko e uta ni ne ka ha ke he tau fakaholoaga he motu mo e tau amaamanakiaga foki ha ko e fai faiagahauaga ni ka ha ne toe he mahina ha nei, mahina nei, ti mo e fai tagata foki ne evaeva mai ke he motu, ti ko e matutaki ni ke he ha tautolu a tau levekiaga ke he ha tautolu a tau tagata, ke puipui foki ni ka ha neke ti ke liu tau numela ha tautolu uneune hake foki. Lahi e fakaaue foki he matakau gahua, faahi gahua malolō tino ke he tau lagomatai mai he tau matakau mai Niu Silani, kua gahua auloa ke he levekiaga mo e tau puipuiaga ki a lautolu kua moua he gagao, mo e tau fakaholoaga he faahi gahua ke he tau magaaho i mua, mua atu foki ke he tau fakaholoaga ke he tau huki puipui. Ko Niue ni taha motu kua tokoluga e tau numela he tau tagata kua moua he tau huki puipui, ka e kitia ki ai, kua hiki e moko, mo e tau faga kehekehe kua mafuta hake he falu tau motu ti hoko atu foki ke he motu ko Niu Silani. Ko e Palemia ke ua aki mo e lima aki ha Niue, ko e lilifu ko Mititaiagimene Young Vivian, mai he maaga ko Hakupu Atua, kua moua e ia taha fakamailoga mahuiga he tau fakamailoga he Fakatufono Niu Silani ke he tau foou nei. Ko e Companion of the New Zealand Order of Merit. Taha foki e matakainaga Niue, nofo ki Niu Silani, ko Sullivan Paea, moua foki e ia taha fakamailoga, ko e Member of the New Zealand Order of Merit. Hanei e tau vala tala ia. O atu e matakau BCN News ke he kaina he lilifu ko Young Vivian ke he maaga ko Hakupu he faahi tapu kua mole, ke tutala mo ia ke he mailogaaga nei mai he Fakatufono Niu Silani ke he haana tau gahua ma e motu ko Niue. Lahi e fakaaue haaku ke he Fakatufono Niu Silani. Lahi e fakaaue haaku. Ai ko e ma haaku ni. Ai ko e ma haaku, ma Niue, ma e tau tagata Niue, he kitia e Niu Silani ka ha e. Ko e moua noa e au, ka e moua e au ha ko e tau tagata Niue. Ti ko e mena ia ha ko e ne nava mo e fakaaue ke he Atua ha kua pihia. Manatu ke logona mitaki he tau Niue e mena ia. It's not mine. It's ours. Ko e lilifu ko Young Vivian, ko e Palemia ke ua aki, mo e Palemia ke lima aki ha Niue. Ko e Palemia ia he tau 1992, ti liu a ia kautū foki ke eke mo Palemia he ke lima aki he tau 2002 ke he 2008. Ko ia e taha he tau ekepule fakamua he Fono Ekepule ha Niue, ne kamata he tau 1972. Ko ia foki ne o atu mo e Palemia he magahala nā, ko e lilifu ko Sir Robert Rex Senior ke he United Nations i New York, ke ta atu e fifiliaga he tau tagata Niue ke he tuaga fakatufono pule fakamotu. Ko e lilifu ko Young Vivian ni mai ia lautolu nei, ne kamata e tohi fakavē ha Niue, ne moui agaia. Ko ia ko e taha he tau scholarship ha Niue, ne o atu fakaako ki Niu Silani, liliu mai ke eke mo tau takitaki he motu. 46 e tau tau he gahua a ia ke he Fono Ekepule, ko e Ekepule he maaga ko Hakupu. Ti pihia foki e haana tau gahua ke he Ekalesia mo e Lotu, ko e ulumotua foki a ia ke he maaga ko Hakupu Atua ke he loga e tau tau. Ko ia foki ne mua atu e malolō, ke fakaohooho e atuhau, ke fakaaoga e vagahau Niue. Hūhū atu ki a ia, fēfē haana a manatu ke he vagahau Niue he magaaho nei. E, fakaalofa foki nā au ka ha, he maha. E, kua lata ni ka ha he tau mamatua. Ka e fanogonogo au ko e fai tuga e, kua tokologa tai kua vagahau palagi he tau lauga ha lautolu. Ai, taha foki mena haaku ka ha, ne mena ai he Tohi Tapu. Ko e tau salamo ka, manako lahi au ke he tau salamo. E ke fakalalahi ka ha e tau matatohi. Ai ti kitia mitaki au e Tohi Tapu ka ha he mata ikiiki. Taute mua la ka ha e tau salamo ke fakamatalalahi ka ha ke totou fakamitaki. He tau tagata mo e tau fanau ke tali. Ti ko e vahega mena pihia ka ha. E, ai loga e fanau mo e fai Tohi Tapu. Ia, ko e Tohi Tapu. A ia, ke moui e ia koe ka ha he talahau taha. Read your Bible, and, ia. Kua fiafia foki e Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi ke he fakamailoga nei kua foaki ai ke lata mo e taha he tau uluaki takitaki he motu, ke mailoga aki haana tau gahua ma e motu, mo e haana tau iloilo mo e loto matala, kua folafola ai ma e motu ti pihia foki mo e atu Pasifika. Mokoina e loto he kitia e mailogaaga he tauteaga ia. Tuga ni iloa e tautolu. Nā ko e taha ia he tau matua, taha ia he tau tupuna ka ha. Ne kamata mai e matapatu fakatufono. Ti hahapo mai ka ha he tau magahala ia, hoko mai ke he magahala tonu nei. Ti manatu au, taha ia he tau mena ne taute ha tautolu a tau fakamailogaaga he tau aho pule fakamotu. Nākai ni ko e fakatautonu ka e mailoga e tau gahua lalahi la, ne ha i ai tau mena ne fai fiafia e tautolu he magaaho nei, ko e tau mena kamata taute mai he tau tau ia ki tua. Ka ko e kotofa ia po ke tuaga he lilifu ko Young Vivian, ko e ha ko ia, taha mai ka he kamataaga, ti manatu au kua tonuhia tuai ni ke fai fakamailogaaga ia. Mitaki lahi haana kitia. Kua tatai mo e lilifu ko Rex, pihia foki e lilifu ko Talagi, ke he pine ko e knighthood kai. Pehē e lilifu ko Young Vivian, fiafia a ia ke talia e fakamailoga nei mai he Fakatufono Niu Silani, mo e fakamailoga foki ke mailoga aki e tau gahua he haana tokoua fakahele kua okioki, ko Vaitufuola, ti pihia foki mo e haana a tau mamatua. Momoko e magaaho nei, yeah. She deserves it, yeah. Haia, kua tonuhia foki. Ai, ko e haaku, he moua. Haia. Ti ko e tau manatu ia, haia foki. E tau mamatua haaku, Togia Viviani. E tagata he lotu, ko e headmaster he loga he tau aoga. Haaku ne toka e ata he matua haaku he ke onoono tumau au. Dad, I'm trying hard. Ko e tau 2020 ne moua ai he lilifu ko Young Vivian, e lilifu mahuiga he Fakatufono Niue, ko e Niue Distinguished Cross for Services ke he motu. Amanaki e lilifu ko Mister Young Mene Young Vivian ke moua haana fakamailoga ke he mahina Apelila he tau nei. 87 e tau tau moui haana, mo e malolō e tua, mo e falanaki he lilifu ko Young Vivian ke he tau liogi, ko e mena mua atu mahuiga ki a ia. Pogipogi mo e afiafi, mena liogi tumau au ka. Ti tau kalaga, ti pehē au. E, ai la. Ko e fafagu kua ha he maaga ke maala ke liogi mo e kua fuluola e aho. It's the best part of the day. Ti ko e tama mena tote, ka ha tama loudspeaker tote. I need a big one now. Ke ala oti e vaitu ne tola he momohe loloa. Tuku atu e tau ui fakamonuina ke lata ia mo e Lilifu ko Young Vivian ke he haau a fakamailoga, mo e tau ui fakaaue ke he haau a tau gahua ke lata ia mo e motu ko Niue ke he loga mo loga e tau tau kua mole. Ke he falu a tau vala tala foki. Nākai la fai aho ia kua fakamau ai ke fakahoko e tau viliaga lahi he motu ke he tau nei. Pehē e Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi, manako a ia ke fakahoko e Fono Ekepule ke he matahiku he mahina nei, ke fakatutala e tau hokotaki mahuiga he Fakatufono, to moumou e Fono Ekepule ke 17 aki, mo e o atu ai ke he tau viliaga. Pete ni kua fakatoka e Fono Ekepule ke fono he aho 8 he mahina Fepuali, ka e pehē e Palemia, manako a ia ke fakahoko taha fono to hoko e mahina ha Fepuali. Kua amanaki ke fono he aho 8. Ka e onoono agaia foki ni, neke fai fono to hoko he aho 8, ka manaoga e falu tau mena ne ha ko e manako ke fakaopoopo. Ha i tuga ni a, ha ko e o atu a tautolu ke he tau viliaga, mo e amanaki ke moumou e fale. Ka e ha i ai a falu a tau matagahua ne toe ke fakaopoopo ki loto he Fono Ekepule. Ha i ai e onoonoaga ke he tau hokotaki he tau komiti fale. Ka e mua atu e hokotaki lahi foki he Fakatufono e. Mui mai he hokotaki he lotoga tau. So ko e hokotaki lahi ia ka tuku ke he fale ti maeke ke fakatutala fakalaulahi. Ke fono ke ua aki. So nei ne mahuiga, neke fai taha fono tuai, ke fai tapi tua ke tukuaga he tau pepa nei, e tau hokotaki nei ki luga he laulau. Mo e taha matagahua lahi foki ne onoono e Fakatufono ki ai, ko e kaina. Ki ai, ha kua kūkū lahi ka ha e tau magaaho ke to moumou e fale ke lata mo e tau viliaga. Nākai la fakailoa ia e aho kua amanaki ke fakahoko ai e vili Ekepule he tau nei, ka e mahuiga foki e falu a tau gahua he Fakatufono, kua manako ke fakamaopoopo to fakaoti ai e Fono Ekepule ke 17 aki ke o atu ke he viliaga. Ha i ai tau mena lalahi ia ke fakaopoopo ia, ha i ai foki tau matutakiaga, tuga ia mo e falu motu foki ne manako ke moua e fakafetuiaga. Ti amanaki au ke taute oti e tau mena ia, fakatai atu foki tuga e motu ko Toga. Ha ko e taha e vala lahi ha tautolu ko e faahi kaina ha tautolu, e laini he boundary line ha tautolu ma Toga ke fakamooli. Fakamooli lagataha ni ia, mo e tuaga ha tautolu mo e motu ia. Ka ha i ai foki falu motu lalahi, ha i ai foki taha matagahua lahi foki ha tautolu ia, faahi gahua he Fakatufono mo e tau faahi gahua mai fafo, public private partnership, taha matagahua lahi ia foki. Ne manako ke, tuga pē ka taofi hifo po ke fakamau, ka ko hai ni ka ha mo ia kaeke ni ke matutaki e Fakatufono foou, mafola, kaeke ni ke foou e Fakatufono, ke matutaki. Ti mahuiga ke fakaopoopo e tau mena ia to fakaoti e Fakatufono. Ko e tau kua mole ne fakailoa mai he Palemia ki a BCN News e haana manako ke ua toho leva e tau viliaga he tau nei. Mo e manako a ia ke fakahoko he matahiku he mahina ha Mati, po ke mataulu he mahina ha Apelila. Ke he fonoaga fakahiku he Fono Ekepule ma e tau 2022, kua vili mo e talia ki ai, ke fakamagalo e tau tupe kaitalofa ke he Fakatufono, ke he Fakatufono ma e tau tupe moua, write-off, 2022. Ko e tau kaitalofa molea 7 miliona tālā, ne nākai totogi atu ai ke he Fakatufono. 6 e miliona kaitalofa he tau matakau pisinisi he Fakatufono, mo e 1.2 miliona kaitalofa he tau tagata, mo e falu ia lautolu kua momole atu. Hanei e tau vala tala ia. Kua tuku atu ai he Ikipule he Tupe, Lilifu ko Crossley Tatui, e fakatufono nei, fakaaoga ai e Certificate of Urgency, ke kumi fakamafiti e taliaaga he Fono Ekepule, ke fakamagalo e tau tupe kaitalofa ko e 7 miliona tālā ke he Fakatufono. Ke maeke ai e tau matakau sivi tupe mo e tau tagata sivi tupe ke matutaki e tau gahua ha lautolu, ke he siviaga he tau tupe he Fakatufono, ke he tau foou nei. Mailoga ko e lagaua aki a nei ne kua fakahui ai e fakatufono ma e tau tupe moua, ke fakamagalo aki e tau kaitalofa ke he Fakatufono. Ko e tau 2007 ne taute pihia ai foki. Talahau mai e pulotu loea he Fakatufono, Justin Kamupala, kehe mai e fakahuiaga he tau 2022, ha ko e maeke agaia ni e Fakatufono ke liu kumi, ke totogi mai e tau tupe kaitalofa nei, ha kua fakamahino ke he fakatufono tohi ke he tau kupu ne pehē fakaperitania, for accounting purposes. Kehe mai he fakatufono write-off he tau 2007, ne toka ki ai e tau kupu all purposes, ko e kakano, kua fakamagalo oti nākai maeke ke liu kumi atu. Tokoua e tau ekepule ne nākai talia ke he fakatufono nei, mo e manako a laua ke kitia mahino e tau hokotaki mai he tau matakau sivi tupe Deloittes, matakau sivi tupe ha Niu Silani mo e Fakatufono, ke iloa mooli e tuaga ke he fekau nei. Kua fakamooli ai he Fono Ekepule e fakahuiaga ke he fakatufono tau tupe moua write-off 2022. Toko 10 ni e ekepule ne fakalataha atu ke he fonoaga nei, mo e tokovalu e ekepule ne vili ke talia e fakatufono nei. Malolō e tau manatu fakakite he Lilifu Palemia Dalton Tagelagi ke he fonoaga, kua pete ni he pehē kua fakamagalo e tau kaitalofa nei ke lata mo e tau gahua he tau tagata sivi tupe, ka e to kumi atu e Fakatufono ki a lautolu kua kitia kua maeke ke totogi ha lautolu a tau kaitalofa. Kamata ni e tau foou nei mo e falu a tau matagahua lalahi ma e maaga ko Liku Tamahaleleka. Ko e aho ke fā aki i ne afi ne gahua e maaga mo e tau kamuta ke fakafoou e ulufale he faituga he maaga mo e fale tolo he maaga. Maeke ai e BCN News ke fakatutala mo e tiakono ko Sione Tasi Pulehetoa, ko ia foki ko e takitaki he matakau tufono maaga ha Liku, hagaao ia ke he tau gahua lahi nei kua taute ai he maaga. Taha ni he mautolu tau amaamanakiaga mai he tau kua mole, ke fakafoou e tua fale he mautolu a fale tapu mo e fale tolo. Ti ko e hanei kua fakamooli e mautolu he Aho Tuloto faahi tapu kua mole, ko e aho ke fā aki nei. Ti kua mautolu e ai mogonei ka he tau apa he, takei tau apa tuai, tuku tau apa foou. Pihia e gahua ha mautolu ne gahua auloa ki ai e tau tagata ki loto he maaga. Fakalataha mo e tau kamuta foki, ko Mills Papani ko ia ko e takitaki kamuta, ia ni mo e haana tau kamuta ne tamai e ia ke lagomatai a ia ko Taihia, Hivi mo Sione Hitutu. Ko e fale nei ha mautolu, talaga he tau 1980, ti ko e matakavi ke he tau 1984 ke 1985, ne tau e tau apa, ka e fakaulu la he 1989. Pihia falu he tau fakamaumauaga ki loto he tau aofi, ne kua moua ke he tau apa he magaaho ne vete ai, ki a lautolu ne gahua he tau magaaho ia, e pihia falu he tau fakamauaga. Kua leva tuai e popo e tua fale ha mautolu, mua atu ke he faahi he holo, mo e manako ha mautolu ke tuli tupe. Ti tuga na ia, ha i ai e tau lagomatai tuli tupe he maaga, Ekalesia, ke tutuli tau tupe, tuku tolu e mahina ha mautolu, Iulai, Aokuso, Sepetema, Oketopa, fā e mahina. Ke tuku tupe e tau magafaoa, onoono ke he mena moua, ai la hokotia ia, ke lata mo e fakatotogiaga he tau tagata gahua. Ti ha i ai e lafola ne taute e mautolu, ke 500 numela takitaha he pepa he magafaoa, ke moua mai e tau 500 e tau magafaoa, ke lagomatai ke he tau tupe, ke lagomatai ke he totogiaga he tau kamuta. Kaeke kua hoko e mogo ke gahua ai. Ti ko e tau fakatupeaga ke lata mo e tau apa, ko e 50,000 ne lagomatai mai e Fakatufono, e 5,000 he mautolu Ekalesia, ti 55 e katoatoa he totogi e tau apa, fakalataha mo e tau fao, tau ridge ke tuku ke he tau fakahiva ia ki luga, mo e tau flashing he tau pa, he tau fai. E, 55,000 ia. Ai lalafi ia e tupe he leipa ia, ka ko e leipa ia, ko e Ekalesia ka fua e fakatupeaga he tau tagata gahua. Onoono atu foki e maaga ke taute e taha fakalilifuaga ke he tau gahua nei, mo e fakatū ai taha lapa maka ke tohia ai e tau higoa he tau akoako kua gahua ke he Ekalesia Liku, mo e tau akoako mai he maaga ko Liku ke gahua ke he tau falu a tau ekalesia he tau maaga. Kaeke kua monuina e tau nei ha mautolu he kamata gahua he mogonei, ke ai fakahoko ha mautolu aho fakatātā he mahina Tesema, tau nei, ka e hiki ke fakamooli aki e fekau nei ha mautolu, ke lata ia mo e fakakikila po ke fakakatoatoa he tau gahua ke lata mo e faituga, mo e fale tolo, ti pihia foki mo e fakaulu he Lapa maka. Ne hoko mai pauaki taha vakalele, nō pauaki ke ta atu e matakau Niue ke he tau Pacific Darts Championships he Aho Gofua he faahi tapu nei. Kua amanaki ke fakahoko e tau fetoko ia ki Nukualofa he faahi tapu nei. Katoa 16 e matakau ha Niue ne o atu he fenoga, kau fakalataha mo e falu tau kapitiga mo e tau magafaoa, kua o atu ai ke ahiahi atu ke he ha lautolu a tau magafaoa ke he motu na ko Toga. Takitaki ai he matakau ha Niue, ko ia ko Dempster Tomailoga e matakau ne o atu. Ko lautolu e tau tagata pele he matakau taane ko Dempster Tomailoga, San Juan Talagi, Tom Cooper Tahega, Eugene Mautama, Stewie Mautama, Floyd Viliamu mo Laufoli Tahega. Ko lautolu ke he matakau fifine, ko Deborah Akeimo, Palahemoka Kalauni, Sufane Touna, Judy Seumanu, Narita Viliamu Tahega, Nise Ioane, Seini Vakanofisi, Tifi Tomailoga mo Linda Tomailoga. Kua maeke foki e falu a tau kapitiga mo e tau magafaoa ke he fakalataha atu he fenoga nei. Mua atu ke feleveia mo e ha lautolu a tau magafaoa ne nonofo atu ki Toga. Ko e tau motu ka fetoko ke he tau veveheaga he tau matakau taane, putoia a Toga, Niue, Kuki Ailani, Solomona, Fisi mo Vanuatu. Tokofā e motu ka fetoko atu ke he fufuta he tau matakau fifine, putoia e tau motu ko Toga, Niue, Kuki Ailani mo Vanuatu. Lahi e mahuiga mo e mafiti e feua sipote hokatao he pele he tau tagata he motu he magaaho nei, tuga he kitia ke he tau feua fetoko ne fa fakahoko he motu. To maeke e matakau hokatao ha Niue mo e lautolu ne fakalataha atu mo e fenoga, ke liliu mai ke he motu he Aho Gofua he faahi tapu ka hau. Kua liu ni logona he matahiku he tau kua mole, e kamata e hoko mai e ika kaloama ke he falu he tau maaga he motu, mua atu ke he tau maaga he faahi lalo. Kua fakailoa ai foki e falu tau takitaki maaga, tuga e tau maaga ko Avatele, Tamakautoga mo Namukulu, ti pihia mo Makefu, pā e falu tau hala tahi, ti pihia foki ke he maaga ko Alofi Toga, ha kua hoko mai tuai mo e heke e kaloama. Tokologa kua kitia ke he matafaga i Avatele kua laini ai he mataoneone ke hī e tau kaloama. Ne fa hoko mai ni lagataha he tau, mo e nākai iloa to fiha e leva he nofo e ika ke he motu. Ko e magaaho hī kaloama, ko e mena fafo e fakatupuaga ke he tau mena taute, muitua ke he tau aga fakamotu mo e he tau tupuna. Fuluola foki ke kitia e tokologa he tau mamatua, kua ta atu ha lautolu a tau fanau mo e tau mokopuna ke fakaako ke hī e kaloama. Ke fakaoti aki e tau vala tala ke he pouli he pō nai, ko e taha ni e tau aga fakamotu ha Niue ne mua atu e tokologa kua fakafita ki ai he tau tau takitaha, ko e tau fiafia o takai. Nākai fai hikiaga ke he tau nei, tokologa kua o atu he takai. Ko e magaaho ke fiafia ai mo e fakafeleveia ke he tau foou. Nākai fai lekua ne tupu ai ke he tau fiafia takai he tau nei. Kamata he Aho Lotu he ua e faahi tapu kua mole, mo e tau fiafia takai, mo e maaga ko Lakepa. Ko e Aho Falaile kua fakahoko e takai he maaga ha Avatele, Makefu mo e maaga ko Alofi Tokelau. Kua fakahoko foki e takai he tau maaga ko Namukulu, Tamakautoga, Tuapa, Liku mo e maaga ko Hakupu. Nākai fai takai e maaga ko Mutalau ke he tau nei. Pete ni he lauia ke he uha he falu magaaho ke he tau takai, ka e mau agaia e tau fiafia mo e fuluola e tau fakamanaia ke he tau peleoafi kua kitia ai. Kua kitia ai foki e tau magafaoa mo e tau kapitiga mai he tau motu kehe, kua liliu mai he tau nei ke o ai ke he takai. Fiafia foki e tokologa he tau maaga kua fakatū pauaki e tau fale ke nonofo ke he onoono mo e fakatali atu ke he tau takai. Kitia ke he tau nei e tau momoi kua homo atu, tumau agaia ni ke he tau fua lole, ka e kua kitia foki e tau punu povi, tau punu tuna mo e tau lupo kava kua foaki ai, ke lata mo lautolu kua nonofo pauaki ke onoono takai. Ti pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata ia mo e pouli he pō nei, matutaki mai he pō Tuloto ke lata ia mo e tau vala tala fakaperitania mo Soraya Magaoa. Ka e tuku atu e tau ui fakamonuina ke he afiafi, nonofo ā, monuina e pō.